Shvngbe svng rvpv̀m rá dvshv́ng nø I, me, my, mine, myself wa dø írì svng kadø lá ngò we nø màí yv̀nglv́m waí. Yachv̀ng la svng nø vdè nvng sing we, vdèó sing we bv̀nlì rì, ra vdèó sing, vdè nvng dá we dvrè rì, vdè kaq svng í èzi we, shø̀n we, mèní nø vdè nø vdè wa, yadø írì dø màí shø̀n dè dvgaq mì. Yachv̀ng la svng kadø lá ngò we ra nø màí yv̀nglv́m waí. I wa chv̀ng nø vdèí èwò we bv̀nlì rì, vdèí nø subject yv́ng nø vl nø èwò we bv̀nlì werì svng èshø̀n daq dvgaq mì yachv̀ng lv́ngshì la we íe. Me wa chv̀ng nø, me wa chv̀ng nø vdè svng, vdè nø object yv́ng nø yvl ke, tiq gǿí vdè svng shø̀n we, tiq gǿí vdè svng zi we, dvtú we pv̀n í daqke, wechv̀ng nø lá ngò we íe. Wervtnø yachv̀ng í kadø svng kadø lv́ngshì la ma wa lv́ng svng rá nø màí yv̀nglv́m waí. I give him. Ngàí ang svng zǿngvp ma. Kàkà zíò nìgø ngàí ang svng zǿngvp ma. Wàyv́ng nø I vdèí èzíò rvtnø wechv̀ng I wa chv̀ng nø, I wa chv̀ng weyv́ng nø lv́ng vdèí èzíò we èwò we tiqdòng í daqke I wa chv̀ng weyv́ng nø lv́ngshì la we íe. Vrá nø, tiq gǿí nà svng èzi we welòng svng èshø̀n daqke nø he gives me, he give me. Angí ngà svng èzǿngvp ma, angí ngà svng èzø̀nge. She give me. Vmèí ngà svng èzø̀nge wa dø írì shø̀n dè kvp nø èyv́ng nø rá me chv̀ng dèí nø lv́ng rà we. He give I wa nø shø̀n màshì la, he give me wa ya wedø ku shø̀nshì la we íe. Tø̄n tiq dvtv̀ng nø me wa chv̀ng nø kadø lá ngò ma wa nìnø vsvng rì, vsvng rvmnvng rìó, vdèó, bø̀ng rì shø̀n shvdaq í ke, vdè í chv̀ng nø lv́ngdø̀m yv́ng, lv́ngdø̀m yv́ng dø lv́ng rà we tvrà bø yv́ngshì we íe. My friend and me. Mìkí nø, I chv̀ng ínìgø my friend and I, John and I met James in church. Wedø írì vdè shø̀nshì daqke, rvmnvng tiq gǿ nvng vdè shø̀nshì daqke, I chv̀ng ínìgø, me chv̀ng ínìgø, wedø shø̀nshì daqke, vdè í chv̀ng nø lv́ngdø̀m yv́ng wa gà ràe, wa lòng svng gø, nøngmaq nø mvsøngshì lv́m wae. Me wa chv̀ng gø, teacher call James and me. Boss call James and me. Wedø, James nvng ngà svng lobv̀n pè ègòshìe. You and me, wedø, màí lv́ngshì la we íe. Nàó ngàó wa dø gà. You and I wa nø, weyv́ng nø me, you and me. For you and me wa dø írì shø̀n daq í ke. Wedø, me chv̀ng gø kadø lá ngòe. I chv̀ng gø rvmnvng rìó í daqke nø vdè nø mèpvng yv́ng. Mèpvng yv́ng nø shø̀nshì làe. Vrá nø my wa chv̀ng nø kà lá ngò ma wa nì. My wa chv̀ng nø vdèò dvrèrì shø̀n dèò ke. Bø̀ngó chvp wa shø̀n dèò ke. My friends. My friend. Ngàò rv̀mnvng. Vdèrì shø̀n dèò ke. He is my friend. It is my phone. Vdèrì shø̀n dèò ke. Bø̀ngó chvp wa shø̀n dèò ke nø my chv̀ng lá ngò we í dá rì. My wa kèní nø bø̀ng shø̀n mvrà. It's mine. You are mine. Wedø írì shø̀n daqke. Dvrè tiqdòng lò nà í ya we wedòng svng. You are a friend of mine. He is a friend of mine. Ang nø ngàò rvmnvng tiq gǿ íe wa dø írì shø̀n daqke. Bø̀ng nø mvshø̀ nì. Wenìgø vdèò íe. Vdèò singe wa shø̀n daq dvgaq mì. Ngà ǿngà ngè wa nø írì shø̀n daq dvgaq mì. Yachv̀ng lv́ngshì la we í dá rì. Yachv̀ng lv́ng la dá rì. Vrá nø myself wa chv̀ng nø vdè, dø vdè wa èshvtshì bø dvgvp, dènø dè wa dèlashì bø dvgvp, dèí èwò we bv̀nlì rì svng shø̀n daq ke yachv̀ng nø lv́ngshì la. I cut myself. Ngà nø ngà wa beqshø̀ng bøngà. Ngà nø ngà wa dvlv́ngshø̀ng bøngà. I hurt myself. Ngà nø ngà wa dvlv́ngshø̀ng bøngà. Wa dø írì nø yadø myself chv̀ng lv́ngshì la we íe. Wervtnø dèní yalv́ng tiq taq nø vdèí we we bv̀nlì rì svng we vdè svng tuq we bv̀nlì rì shø̀n daq dvgaq mì kadø wa lv́ng ràe, wa lòng mèshø̀ nì we íe. Shvngbe yalòng shvlá tvng dø cíngì nø, shvlá tvng dø lv́ng laqsha lú mì, shvngbe svng pv̀m rà.